Hello, nyob zoo txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Wendy Vwj. Tau daim video no kuv yuav faj mus rau kuv cov me nus Hmoob, rau txhua leej txhua tus. Yog hais tias tam sim no nej muaj ib lub neej los yog nej npaj siab yuav yuav poj niam, kuv vam hais tias nej yuav tsis muaj txoj kev xav raws li nram no. Yog hais tias nej tsis ntseeg siab los yog xav hais tias tsam muaj ib hnub twg nej tus zoo niam tsev nws ho yuav khiav mus ua nkauj fa los yog yuav khiav mus ua poj nrauj es tso nej tseg, es ua rau ib nej tsis xav hlub nws, ob tuaj nej tsis xav pab nws ua qas ua num lawm, peb tuaj nws muaj mob muaj nkeeg los nej tsis xauj tsis hais tias nws yuav ua tsheb ntxeev nchuav nej tus me nyuam los nej tsis xauj tsis sua lawm, nej tsis xav tu tsis xav pab tsis xav txhawb nws lawm. Plaub tuaj ntshe nej khiav mus tham hluas nkauj lawm, los yog muaj lwm tus lawm ua rau nws ntxhov siab mob siab. Tsib tuaj txawm nej tsis mus muaj lwm tus los nws tsis nyob hauv nej lub ntsiab muag lawm, nws yog nej qhov last priority lawm. Es rau tuaj ces ntshe nej xub play game los xub saib movie los xub mus ua si es tsis muaj nws nyob rau hauv nej lub ntsiab muag lawm. Ces yog tias nej ua li ntawd rau nws, nej yim thawb nws, yim tsis hlub nws, ces muaj ib hnub twg nws mob txaus, nws uv txaus, nws tu siab txaus, nws tsis pom kev kaj siab, nws tsuas muaj qhov kev mob siab poob kua muag ua neej nrog koj, nws tsis pom ib lub neej yav pem suab yuav zoo qhov twg tuaj lawm. Ces thaum nws uv txaus lawm, ces nws yuav ua ib siab tawm ntawm koj lub neej mus. Nws tawm mus tsis yog vim hais tias nws tsis hlub koj, tab sis vim yog nws ua txhua tsav txhua yam, nws txoj kev zoo tsis mus yeej koj txoj kev xav, nws txoj kev zoo, nws txoj kev hlub tsis mus swb tau koj qhov kev phem, ces nws tsis pom hais tias dab tsi yuav zoo tuaj ntxiv lawm. Li ntawd nws thiaj li yuav tawm ntawm koj mus. Yog hais tias koj tseem hlub koj tus kheej tshaj, koj hlub koj niam koj txiv tshaj, koj hlub koj tej kwv tej tij, koj hlub koj tej muam tshaj li koj hlub koj tus me poj niam, es nws yog koj qhov last priority tshaj plaws li lawm, nws muaj mob muaj nkeeg los koj twb tseem tsis khev, koj tseem khev koj qhov game tshaj li koj khev nws, koj tseem khev koj cov qaib tshaj li koj khev nws, koj tseem khev movie, khev ub khev no, khev enjoyment tshaj li koj khev nws lawm thiab. Ces kuv hais rau koj hais tias hnub ntawd los txog hnub uas nws uv txaus, ces nws yuav tawm ntawm koj lub neej mus lawm. Txawm yog koj tsis xav kom koj tus zoo niam tsev nws mob siab txaus, nws lub siab tawg es nws rhuav koj lub neej lawm, ces koj tau tig los hlub nws ua zoo rau nws. Vim yog koj ua zoo txaus lawm ces kuv ntseeg hais tias nws yeej yuav tsis mus. Vim peb cov poj niam peb tso peb niam peb txiv, peb tso peb tej kwv tej tij tej viv tej ncaus rau tom qab, vim peb xav los ua ib lub neej zoo nrog koj, xav los ua ib tug zoo niam tsev los npaj ib lub neej kom nws tsheej cuab tsheej yig. Thov hlub koj tus zoo niam tsev na, es koj lub neej thiaj li yuav ruaj ntseg, nws thiaj li yuav nyob ntawm koj ib sab mus ib sim os.